Dos seis filiños dela, e corriu atrás dos pinto, un caio que no pescoso, morreu outro e ficou sin. Vai diminuindo a cada cagada. Dos cinco filiños dela, me quebraron todos os pratos, joguei uma praga turma e morreu outro e ficou quatro. Dos quatro filiños dela, viajaron no mesmo mês, se estranhou com a temporada e morreu outro e ficou três. Dos três filiños dela, mandei cortar arroz, um se afogou, outro banhado e morreu, outro e ficou dois. Dos dois filiños dela, apanhava riquicu, um caiu com galho e tudo e morreu, outro e ficou. E aquele filhinho dela bebia muita cachaça, tomou pó e desgraçado, morreu e virou fumaça. E a velha aborrecida foi viajar, pegou um trem, lá morrou o maquinista, se foi a velha também. Schiari solo mi prende fumada, gnanca se vede chi che vien là, chi che vien là. Però careta e na vecia giacheta, gnanca chi varda el fredo che fa. Però careta e na vecia giacheta, gnanca chi varda el fredo che fa. Porta matoni, sa se calzina, dura la vita del murador, del murador. La sorte granda me toca a mi, riva mi ora de fare el sior. La sorte granda me toca a mi, riva mi ora de fare el sior. Chiativerin, a tocava el pianto, mandaro vegner na sera de vento, sarà de ndar in casa, lusinga e tendo, e là, e là. Chiativerin, un bel capel negro che te lo posti in mezo a la banda e dirà: Pare vegnesto de Porto Alegro, là. Lucia i penseri, la ghe diseva: caro sparagnel, ten qualche fiorin, qualche fiorin. Piero di soldo che sta sta gavea, presto a guastar questi biglietin. Piero di soldo che sta sta gavea, presto a guastar questi biglietin. Con tuti quanti lu la spartiva, la so bonanza che stava a rivar, stava a rivar. Finché el so premio a ciapà un certo dì, lasù sul cielo dove el xe ndà star. Finché el so premio a ciapà un certo dì, lasù sul cielo dove el xe ndà star. E a Tiberin al tocava el bianco, mandaro vegner na sera de Na sela de ben te sarà, vendar in casa e luci in argento e là e là. Tra ti per mi un bel capel negro, se te lo posti in mezo a la barba e dirà, pare vegnesto de Porto Alegro, oi là. Pare vegnesto de Porto Alegro, oi là. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. Nossas vidas podem ser contadas por aromas e suas memórias. A Aquafast acredita neste poder sobre o nosso estado de espírito. Por isso, queremos ser a marca que não só se preocupa com a limpeza e com a maciez, mas também com a qualidade das relações entre mães, pais e filhos, e os afetos que ficam para sempre. Vem aí um novo slogan, um novo posicionamento, uma nova empresa. Aquafast. Aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mik. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Tem, tram, tem, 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 tariran, tem, tariran, taran, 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 taran. Che bela valseta. Opa là, bonasera, bonasera, bonasera a tuti quanti. Noantri semo drio rivar col nostro filò talian, osia n'antro filò talian. Mi son Edgar Locatelli Marostica e noantri semo qua in cantina, qua a Serafina, qua inte a Serra Gaúcha, te Rio Grande do Sul. Ciò, proprio cosita. Rio Grande do Sul, drio pasar na situasion un poco complicada, mia vero? Ma con forsa, con corajo, con voia de laorar, con l'aiuto de persone e con pochetin sol cosita de forsa de cada un che pol giutar, noantri tolemo su, rincuremo n'antra volta el nostro Rio Grande. L'è un pecà, i nostri sentimenti a le persone perse, a le vite perse. Se no, de la parte material, noantri credemo che cada un fando la so parte e giutando, noantri tiremo su n'antra volta el Rio Grande do Sul, va ben? Noantri, ndove che noantri semo de star, vanti che si casa, ma final de conte, la Marostica, là de Serafina, come che xe la situasion? Noantri qua semo nte un posto alto dela Serra Gaúcha, ndove che el Carrero el pasa a quasi 10 chilometri qua de noantri. Alora el Carrero che l'è el rio, un rio proprio grando. E se no ghe xe rieti cei qua darente che fa poco strago. Però noantri rento a Serafina gavemo un rio che se ciama Feijão Cru, vero Marinho? E qua a casa mia, qua a 50 metri de mi qua, e a 500 metri qua su, scomisia un rio. E dopo se giunta n'antri sinque rieti rento a Serafina, par quela che ga fato tuto che strago lì. E anca l'è par quela che tante cità, quando i nostri italiani ga scomisià le cità, i scomisia darente i rii, dove che ghe n'era acua par la sopravivensa, mia vero? Xe cusì, darente l'acua, e là se ga formà le cità. E lora, caro da Dio, ancora ghe xe tante cità qua te Rio Grande do Sul che ga no sol rieti cei come i nostri, ma rii grandi che traversa la cità. Alora lì xe drio tornarse un pericolo. E fora le slavinade, sbarancamento, eco, vien zo baranchi, vien do monti, fa na slita cusita che porta do na strisa de tera, lora cata su tuto quel che vien davanti e fa un strago che mai. L'è lì el pericolo. Eco, ma bisogna sempre vardar indrio, ver corajo, ver fede e avanti sempre. Questa la xe la nostra idea. Anca mensonar qua, che vedemo se adeso questo mercore faremo la nostra live solidaria co na campagna qua a Serafina, vero? Faremo na live par catar su soldi co na campagna par giutar questa gente qua. Tuto quel che podemo lo femo, giusto? E rento de questa live, noantri gavemo fato tipo un documentario, un reportaio che semo ndati a Muçum. Ghemo pasà un dì là insieme i Amici Tristi, os Amigos Tristes, que é uma associação que nós temos em Serafina Corrêa. E essa campanha solidária que nós vamos fazer, a ideia foi do Neymar Balbinot, que é gaiteiro, que é músico, e juntamente com o pessoal de Guaporé, então são duas, três cidades aqui com diversos artistas, que também reúne Neucir e Gilmar, que são de Montauri, enfim, e o Tiago Reder, que é de Guaporé, e mais eu, aqui faremos uma live pra juntar uns pila aí com uma campanha pra ajudar essa gente aí. Va ben? Ma alora semo qua, semo qua parlando la nostra vera lengua, la lengua madre, quela che gavemo ereditada dei nostri noni, dei nostri pare, bisnoni, dei nostri imigranti, i primi desendenti, l'è la maniera da viver, da parlar, de eser, de portar avanti el nostro talian, lengua de referensa cultural brasiliana, cosita sì, eco, va ben, alora semo qua, che stasera gavè anca visto, e gavemo un grupo qua de sinque, che sona, che canta, che se diverte, che ghe piase de portar avanti la nostra cultura, co la musica, col giugo dela mora, col giugo dele carte, eco, questa gente qua, i è tuti qua de Serafina Corrêa, dopo mi vao banda lori par apresentarli. Mia vero, tusi? Eco, mais ou menos xe cosita, no? Ndemo fin ale 9 insieme. Gavemo regali par sortiar qua, ghe xe na faca, ghe xe prodoti dela Aquafast, dela Fante, caderni, dela Miriam Alimentos, prodoti dela Pian Alimentos, par sortiar te a final dela nostra live del nostro filò. Giusto cosita? Gavemo Rádio e TV A Verdade de Vista Gaúcha, co noantri drio trasmitir la nostra live. Rádio Comunidade de Viadutos, anca tuti valtri là drio asistirme o drio scoltarme via radio. Bréscia Mais e Nova Bréscia anca, o drio asistirme via le rede sociali, o drio scoltar noantri. A Rádio Nativa de Ibiraiaras anca, un struconaso a Dondoni e tuti lori là. Transmite durante a semana a Rádio Progresso de São José do Ouro aos domingos de manhã e Lagoa TV, em Lagoa Vermelha, na quinta-feira, eco, transmite a nossa live, reprisa a nossa live às 20 horas na quinta-feira à noite. Adylnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, quel che me mena fin casa vostra. Cosita, par la finestra del mondo. Mig Plus, che fa rason par tute quante le bestie bele e sane. Ração e suplementos para todos os animais é Mig Plus, qua de Casca. Salumeria Tebaldi, anca qua de Casca, salami, osocoi e anca lardo, bacon. Cooperlate, na cooperativa de Serafina, desenvolvendo-se com você. Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos, sais, brigadeiro, doce de leite, doce de fruta, molhos, receitas no Instagram e Facebook toda a semana. Vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, proprio cosita. Gavemo Abastecedora Casquense, posto do Décio, aberto 24 ore com loja de conveniência. Abastece qua, te ndar o te tornar, co te pasi a Casca, te vien a mente de noantri, co te vedi là, posto do Décio, te vien a mente noantri, va dentro là, te si ben atendesto, ben servio, ghe xe un posto grando, al cuerto e tuto quanto. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, co altisima qualità e alta conversion, bestiolete de stimasion, eco, can e gati, che xe a priorità da casa, questa xe a rason. Capio? Ben cosita. Mensonar che gavemo fato la nostra festa di patrocinadori con Chopp Lucena, qua del Basan. Chopp xe Lucena, reserva de chopeiras e la encomenda del chopp, 54 9 9937-5907. Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, è na empresa qua de Nova Prata, che xe drio vender geradori de energia. Capio? Eco, a oio, se no a gasolina, che intaca tel botoneto sensa far tanta forsa, monofasico, trifasico e de là avanti, giusto? Gavemo de parlar anca de a Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente, i nostri patrocinadori, Aquafast, aromas que eternizam afetos, Vital Mag, xe un paion, un aparelho terapêutico che gavemo fato sorteio el giorno 12, un struconaso a la mama che se ciama Lorete Baggio, vero? Ela xe Ferronato, so omo l'è Baggio. Qua de Serafina Corrêa, stata la mama sortiada con un aparelho terapêutico Vital Mag. DR Construtora Incorporadora, con quatro predi qua a Serafina Corrêa, però ga apartamenti solo a vendita ntel Arcangelo Sbardelotto, ndove che ghe n'era el sindicato qua de Serafina, ben darente l'ospedal, sì darente del centro, darente de tuto, 16 apartamentos de dois e três dormitórios, ó, fate furbo, par quando a DR verde a vendita dei apartamenti, l'è un due tochi, le vende fora tuto, capio? Anota o telefone aí e fala com o Luciano, Luciano da Rosa, 54 9 8124-1063. Eco, cosita sì. Anca Oral Unic, tudo que você necessita em um só lugar. Realize seu sonho de ter um lindo sorriso. Diman dopo gavaremo garoto-propaganda da Oral Unic, é ou não é, Marinho? Garoto-propaganda da Oral Unic direto aqui na nossa live, no nosso Filò Talian. Giusto? Eco. Supermercado Polivalente de Santa Rosa. Là Santa Rosa, valtri de Santa Rosa, che sì drio asistime adeso, gavì un grande supermercado Polivalente. E qua a Serafina gavemo supermercado Vitória. Eco, Cutelaria Índio Guapo, mas que barbaridade, ciò! Varda che bela facheta. De aço damasco e de aço inoxidável e de altri tipi de aço, fata a man. I xe artesani che fa questa parte qua. Cutelaria Índio Guapo, qua de Guaporé, 98413 2542, peça a sua. Pra presentear alguém, uma faca dura uma vida. Capito el discorso? Pitol Nogueiras, adeso xe epoca de piantar nogare, tusi, maio, giugno, giulio, agosto, lì in volta, zo nogare, fa na bela ombria, vien i fruti, soto te pol piantar gramado, te pol consorsiar par meter piegore, beco e vache, quel che te vol. Alora, Pitol Nogueiras. E incoi, vara cosa che gavemo portà qua par farve veder, vara qua. Ó, óleo de nozes, capio? Óleo de noz pecan, xe un spetacolo quel produto qua. E também no final do mês, ó, quando completar 30 dias da propaganda, nós vamos sortear os cosméticos, os perfumes. Pensa che bon odor quel mestier qua, roba pi bela del mondo. Eco, mandemo un saluto alora a tuti valtri che sì intacai qua con noantri, compartilhe, leve adiante a nossa live. Eco, faz as pessoas saberem que nós estamos ao vivo. Tusi, vegnì, pasè, pasè rento qua co noantri, qua. Ciò, ma ghe n'elo cosa qua stasera, ciò, co la... Bonasera. Bonasera. Marigno, vien. No, che tochè lì? Acua. Acua? Sì. No, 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 alora mi vegno via. Ciò, se ga broà, xe vero, eh? No. L'è acua lì. Acua freda. Xe freda, ma... Eh, ma el can broà de acua calda, el ga paura anca de quela freda. No, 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 l'è freda, no, l'è freda. Dai, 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 dai. Par eser sicuro, speta, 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 alora qua, portala via. Ciò, ma alora sta. Deso sì, vegno, deso sì. Bonasera, Marigno. Bonasera. Ciò, ma che te fa un spauron, eh? Tuti che ani! Ma lu, gheto visto, se ga broà tuto insima e mama che ga metesto e man davanti. E dopo ghe go dita, de repente deso se dà problema, pindon, l'è colpa de l'acua. L'era colpa de... Ma che manca poco, eh. No, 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 sorte che no. Cascà na salerada de acua, se deve veder el fogon qua da me banda. Varda, speta che ve mostro la salera. Questa qua, varda. Quasi che la brusea. La xe cascada qua cusì, ga ciapà Marigno, che ga dato na curcuviada qua, che sta uns 15 metri in aria, vero? Ghe cascà sola giosa qua cusì. Sì, sì, sì. E alora lu preocupase, caia, grida, se me cai pindó da pansa. Là no butia gnente. Ti che te lo disi, sì. E alora, Brutin, tuto a posto? Vai là, daghe bonasera. Bonasera a tuti quanti, semo qua de novo par n'antro filò talian. Fin le 9 l'è co noaltri qua. Un struconaso a tuti, compartiliè, parè avanti che femo un programaso. E un struconaso. Oi! Oi! Muito bem, bravo, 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 cosita sì. Alora chi, la oto la tua? La oto, vai da sete, oto, ti. No, mi te a due, parché a uno xe da Marostica e a due xe mia. Cosita, mais o meno. Vai là, Mario, dai, bonasera anca a ti. Alora stasera demo parlar sora soja de novo, che demo parlà poco l'altro dì. Sì, demo catar su soja. Catemo su soja. No, pian. Domenica pasada xe sta piantada. Eco, incoi la catemo su? Na sesta, vuto dir, vuto dir. Beh, che, proprio, dopo vardemo. Dai, beh, che pronta de catar su, ma va oto dì, varda ti. E Tita là che anca lu che pianta soja de picenin, eh. Sì, varda, ormai ti, darente 50 ani che anca manca lu, eh. L'è poco tempo indrio de noantri, ma con certeza che... E parlemo anca sora i 149 ani de l'etnia taliana. Proprio. Oh, cosita. Eco. Ah, sì, Marinho, é importante. Hoje nós teremos uma peça de teatro. Ah, opa, que espetáculo. É. Não, foi filmado uma pequena peça teatral em talian, no Clube Gaúcho, num encontro, de uma reunião que teve com palestra, uma palestra da pra Cisco. Sì, eco. Isto. Che xe vegnesto na advogada, sì, no? De Marau, mi so che el nome suo l'è Cadia. Cadia. Cadia, de Marau. Quem conhece a Cadia sabe de quem nós estamos falando, porque nome Cadia vuol dire che è solo ela, no? E la ga parlà sora, Brutin, mi go pensà de ti, de Marinho, valtri due. Perché? Sora planejamento patrimonial, sora quel che ti te ghè, pasarghe ai fioi, quanto che te vè guastar. Tá, e pa far inventario, pedo che te... E gala splicà a quei che ga gnente quanto che i guasta? No, i guasta manco. Ma là te, femo mia i nomi, ma là te el Clube Gaúcho, come mi cognoso tuti, né? Mi pensea quel là, vito, questo, che ghe n'è tanti che ghe n'è tanto patrimonio a Serafina, che bon, no? Sì, che bon, che maraviglia, isso é fantástico, no? Ma infati, incò l'è na preocupasion. Sì. Sempre cada... E se tu tem muito patrimônio e tá querendo deixar pros filhos, tu quer economizar dinheiro, ouve a nossa dica. Sì. Procura na tua cidade alguém que faça o planejamento patrimonial. Patrimonial. Que eu tenho certeza que um dia tu é capaz de me ligar e dizer, "Marostica, obrigado." É ou não é? Sì. Valtri là del programa talian, grazie che gavì dato na dica. Eco. Sì. No sta asar, quando che ghe de fare l'inventario, ah, quando more femo l'inventario. Sì, sì. Te si perso. Ghe xe na frotola che dixe cusì, tá, se mi me spartiso co a dona, chi che guadagna, chi che resta con de pi? Se te spartisi co a dona, seto chi che resta con de pi? È l'avocato. Bravo, bravo, bravo. La maior parte... Lora vardè, no stì spartire. Na volta che ghe gera un avocato de defender, tipo, mi defendea Brutin. E Tita là te defendea ti. Sì. E mi e lu confrontai. E valtri due co a barufa, eh. Sì. E alora un avocato ghe ga dito a mi: "Podaria scriverghe un biglieto, seu meritíssimo juiz, a me avocato concorente?" "Sì, pol scriver." Ga scrito sto: "Ti pela un che mi pelo quel altro." Semo i due pelati. Saíram un per un lato. Ma va ben. Lora ghe sarà questa pesa teatral che l'è sta bela, là del Clube Gaúcho. Sì. Eco, un strucon a lori che me ga invità e a scola da Cucagna. Opa, dopo ndemo parlar meio. Não perca a peça de teatro, é bem curtinha, bem bacana, show de bola. E lora, Brutin, na frotoleta, pa... Eco. No, ma voi che, come che Marigno stasera l'è entrà meio de, come che dixe, de cagnota. De cagnota. De cagnota, de gamba cagnota. Ti te ghe ormai 80 ani, né? No, no, ghe manca ancora. Ma ghe manca mia tanti. Però ormai 80 chili, no, 80 ani, no. Te mostraria de prima, te sei pi gioveno. Dai, e alora? Na volta, Marigno l'era medo ruspico, seto. Oh! Dentro la bodega, te un mercato, lu se la mi come che volea lu, cari de Dio. Go mudà dopo de vecio. E alora qua dopo el club, là che ancora incoi ghe n'è la bodega, giugo de snuche, de carte, là soto, là soto, là che te vedi. Sì, soto salon, soto salon. Soto salon. Soto salon, salon, lo che là in sima, parochial. Na volta che l'era in sima ghe n'era el cinema. El salon parochial de Serafina, na volta che se ciamava Paolo VI. Paolo VI l'è su sima, ah, Paolo VI. Ma se no, ando che tanti rabo mole. Che a epoca lì l'era Inácio Marin. Come rabo mole? Mi sto dando Camila. E alora ben par quelo. Alora n'antro. Ga aumentà sol. Varda, no, ma gente. 78, 79, 80, mi là ndove che go pasà le me giugade de snuche e de bolon. Là soto, là del salon. E setimana qua semo visti de Serafina, né? Sì. Là de Jean. Sì. E dopo rivai, sto qua me ga sciutà, un sciute medo grando, ma in final, e alora la dona là in cesa, sì. Ah, e dona, vede a cesa. E mi so ndà là, so ndà là a matar, ma ben cusì, là tuti i casai compagni, e dona a cesa, e i omeni a bodega. A bodega. E done xe na sesta, parché vai rento da bodega, là, alora ciò ghe ne conoseo gnanca un, final ben de quei che, e un me ga domandà: "Ti te si mia el Brutin?" "Sì, sì", mi go dita. "Te lavori insieme a Marosti che Marigno, là te fa?" "Sì, sì, sì." E te conto una de Marigno. Diversi ani che... Josiel, che xe come noantri cascar fora qua. Busia. L'è mia, pol esar na busia, ma lu ga dito che l'è caso veridico. Alora, vedemo, alora. L'è rivà rento là, ciò, Marigno, l'era ben alto. Stiloso. Stiloso. L'è rivà rento che ga mandà vegner un pastel e na laranjinha. El tempo dele laranjinhe ancora. Laranjinha. Chi che se ricorda dele laranjinhe? Sì, ciò. Valtri no. Valtri gnanca el suco de uva, no? El suco xe de caixinha ainda. L'è ndà rento, ciò, l'è ndà magnar el so pastel, bevesto la laranjinha, e la ora de pagar l'è ndà là. Pimba. Quanto? 9 reai e 60. 9 e 60. 9 e 60. Scoltè ben, questa qua l'è Marigno, dopo me disè che Marigno te dise, pol esser che, se l'è vero o no. Chi te vol tradir? 9 e 60. No, no, no. 9 e 60. Lu che tra la nota 10. Quel tempo là l'era gnanca reai, Guida, sì, no, là l'era Inácio Marin el bodeghero. Sì, ciò, conta. Chi? Ma no l'è vera? Sì. Claro che l'è vera. Ghe gera 40 sentavi che vien in giro, né? E alora lu, là, el bodeghero, che l'era mia lu el paron. El paron l'era là de na banda. L'era un funsionario. L'era là che ciapà, che l'era basiado, basiado. E el ga dito, no gavemo mia truco. Come vè mia truco? Ga dito Marigno, mi voi soldi, ndà là con dolsi. Ga dito, mi no voi dolsi, no voi gnente, parché mi, qua valtri sè drio stragarme, valtri l'è un robo, voi ndar te la delegasia, voi denunsiarve, tel Procon. Tel Procon, parché semo sempre lesadi, quando se o quel che parla su mucio de lavori, ciò. Ma tu ciama atension de tuti. Ciò, mi no voi pirulito, no voi fulminanti, no voi dolsi. Mi voi 40 sentavi. Mi voi 40 sentavi che mi te guardo moeda nasional, moeda nasional, mi voi moeda nasional. É isso aí. No, ma l'è vera. Ciò, e el paron ga sentìo, ciò, l'è ndà là, el clima. Cosa che nero, cosa che nero. E alora el ga dito, par causa 40 sentavi, gente, far un baruio de questi qua, ma mi go i me diriti, mi go... Sì. Gera te me rason. Mi go dà 10 reai, 10 reai, come se pol? Sì. E mi voi 40 sentavi de truco, mi no voi mia dolsi, gnanca na scatola fulminanti, gnanca un pirulito, gnanca chiclé. Gnanca chiclé. E alora che te dise che mi ndà là, parché chiclé, vai. Sì, e ndà là che rubai 40 sentavi. Dati a Marigno. Marigno piantà in sima al balcon, dito, dame qua 40 sentavi de dolsi. Scolta, ve penseu del chiclé? Sì. Chiclé. Tusi de Dio, noantri ratoni cusì. Chi che gavea na chiclé, 6, 8 ani co na chiclé. Che dividia in due. Che ciama chiclets, né? Totalmente diferente. Chiclets, chiclets. Chiclets, tutti frutti e de là avanti, né? Sì. E hortelã, el porca madona, e quei, ancora che el Bubbaloo de angurie, tal, sì, proprio, proprio. E alora, quando el pai o a mãe ndea in paese, che vegnea a casa co sto chiclé, che ciamévino chiclé, sì, che i metea in boca, se metea in boca, se ciucea na giornada. Sta mia pararlo doi, me disea. Sta mia parché se intaca le budele, se ingropa le budele. Te muri. Te muri. Bon, se par caso te lo ingiutei, te dormei mia par due dì. Parché te ghei na paura. De morir. Beh, fadiga, te la fea bruta, no? Par morir. I gavea anca rason, sì, ma no che te ndei morir, no, ma infati noantri se gavea... Infati de ndar dormir, se lo pichea, se lo metea, te sè che ghe n'era le came co stoco de madera, là se metea el ciclè là, pa a matina ciapare e meterlo in boca de novo. De novo. E el vegnea dolso, el voltea a eser dolso de novo. Voltea, se lo metea via. Sì, se metea via. Metea via el ciclè. Speta qua, speta qua, vien pi avanti, qua pi avanti. Se valtri sì casa, drio asistime nantri, e gavè fato quel tanto lì col ciclè, a gavì de ver na bela età anca valtri, eh. Ma dopo vien fora pi moderni ciclè, quei che fea la bolia come... Oh, Babalù l'era, che ciamea Babalù. No, no, quel quadradeto là che gavea, e gavea la... Plochi. Plochi. O Plochi, eh. Ping pong, aí. E scolta, el gavea la tatuagem. Ah, ma tatuagem dopo ancora. Bon, ma quela de tatuagem, che se bagnea cosita, se fa... Ma se tomea mia bagno par un 6 mesi, par no tirar via. Apesar che gnanca... E par fare bole. No, ma mi so mai sta bon far na bolinha. Mai. No, mi e fea grosa, tof, lo restaurea, vegnea tuto el naso, ciò. Sì, ciò, fea na bolona cosita, se pichea, tirea ciclè distante, rento in... Ma parlando de soto salon, ma Rosa, che contemo de novo quela che gavemo ben che contar qua. Sì, ma ti te si ndato a giugar a bola che ghe n'era diverse mese, e ghe n'era a camisa che ghe n'era le sestelete. Giugar snooker, che dite giugar a bola, giugar snooker. Giugar snooker, snooker. L'amigo giugar là, de soto, l'amigo giugar, snooker, se ciamea, ndemo a giugar snooker. E lora se ciapea na piasada lì de scola, tal, amighi, se ndea. Se par caso te dei na tacada, che la bola ghese de saltar in tera, che ndea pim, pam, pam, pam. Fora. O Inácio, el virea, tirea fora la porteleta, el vegnea fora: "Acabou, chega, ninguém mais joga aqui." Ma a prima boleta che ndea par sora, el fea sol. Ah, cosita? Sì, a seconda el vegnea là, encerrou o jogo. Encerrou, parea via tuti, e no, sì, era bestia. E lora là, soto el salon, i ga sempre servio de magnar. Sì. Sì. E lora già vien fora, scominsia a vegner fora i celulari lì, co sta internet, né? E vien lora rento un tipo sabadin, cosita, tuto pien de... Magrão, de Porto Alegre, magrão, totalmente. Co i recini, tatuagem. Tatuagem, piercing, e a turma là che magnea, todo mais chique, a turma là che magnea e Baseado incostà al balcon, là. Baseado l'è un Marostica, sì, Valentin Marostica. No conoso. El ga el nome de so bisnono. El gavea parché l'è morto, ma infati... E lora ciò, l'era là cosita. No, de so nono. Eh? De so nono. Valentin. Valentin. Che l'è me bisnono, Valentino, che l'è vegnù de la Italia. So pare l'era la prima generasion qua e lu la seconda. Vai, sì. E lora? E lora lu là incostà al balcon, so cosita. Spetando che... Guardea, se qualchedun volea bever qualcosa, e ghe n'era i churrasqueiri là che servia carne. Gente che giuga a carne. E vien rento el magron, co Porto Alegre, pien de tatuagem, recini, cosita che mesia so tel celular, e Baseado nel cantoneto de là.